Joto no lamchouh sao Raja ni Khupo channel dekhe, aini mo khe Dobin Chongpreng sei. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Kaubru khupo no naisao ye tongnai rao no tini ma sirmo khe bo sei. Tripura hathái ni chung si yo biggest tourism no himai yo tourist place. Bo khe ha bagra rao ni nuhyongma se, tui kchama za wo tangmo, bo khe Neermahal hing yag ou, Neermahal Prasad hing se khe phi yag ou, raja ni nuhyongma kcham se. Bo kcham khe bo Durga Puja mya wo chung srai srai khe simo khe, aboro wo hahsoingmo ni doka kham ye thanng mi. Abo khammo ni baoh panda wo YTF rao tini Tripura Motha ni tongmai ya ong ye, tini Tripura ni history biggest king tongmo dei yo, abo nuhyongma ni doka kham ye thanngmo. Abo kham yagnaima brekhe kham, tini yo todonto phano naichom ye, rtuh ye phano tong yag ou. Are bo tini jora pho sbo khamri pho si ya ong ye tong bai ye. Ma mi khe keha bo le, Jisu borsi baluh pho skmoih ye khuimai yama keha manoi se. Tui kchama za wo nuh. Abo zaga wo thanng nai khe, rong bai khe ka thanng nai nang. Abo dinga wo kaya khe thanngmai ya. Are bai bo ake phuh ni raja. Bo tangnai nai rao chung kama khe si ou. Ada bai le si ya phano tong ou. Tre boing raja wai khe ye rom khelai ye jurdo rao khe nai pho phut khe thanng khe mai yama hing ye tui baih ye se aro thanng ye hah nai. Abo dei khe bung joto suh aro raja chá tong ksong ha, bini nuhyongma wo tong ksong ha, bini attack khe mai yama. Abo ni baoh panda wo bo tui kchama za nuh tangmo se keha raja. Are bo ye keha raja pho chung naiphi nai sing khe India ni bsing yo le tangnang ya na, bo dei khe ye. Are bo chung nuh ou, India ni keha mosoma raja khe tui kchama za khe le nuh tang ya. India ni raja je ongnai Iltutmish song saoh wo tangmo. Abo khe kma hing khe Muhammad bin Tughlaq song bo tangmo khe brang khe brang ni nuhyongma wo thanng nai khe, brekhe baih ye thanng nai, brang pho tui le ong ya. Ani pho drain khe ye hakho khe ye kilometer katui khe ye aboro hah nai khe, nkhaih ye kasa ye hah nai. Abo dei khe aboro nkhaih ye phut khe ye khe mai yama khe ye khe snam yag ou. Khe bo khe tui kchama za wo se nuh tang yo se bini raja ni, bini jongil mthu rao no tui ye bung tongnang ou. Bini nouhkhong rao no tui ye bung tongnang ou, mayong kolai. Abo dei khe tongnang ou. Abo ma se miya wo khe kham ye thanngmo hokhumara rao khe ye nuhmo ni baoh ye tini YTF rao, Tripura Motha ni YTF rao brang bkha tongmai ya ong ye thanng ye naimo ni khupor kasamo se. Bo khe keha chung kha sanaima, sei, chini history, chini mukmoi, chini ksung kaukma, chini bsa mtoi bora rosi no pho siphlai ri ye tong yagnaima keha manoi se. Bodei khe kham ye tongmo ni baoh panda wo, bo khammo ye tre tre aboro nouh effect ong ye thanngmai ou. Baihkhruh baihkhruh khe bo ong ye thanngmai ou, abo ni baoh panda wo se. Tini yo brekhe jora wo kma so ong thanng ha la, abo no thanng ye brang nai le jam. Chena raisa chiti paithai jora video pho bara khe nai nai ni baoh panda wo nang joto no kabo ou. First gate, first gate. Current bai khamla. Petrol, petrol ring tu sai. ওই তো নাই তো। এখানে লাইট নাই। আরে, ও পেট ভাই। Bo current ni khamkar kam chou bai nai hwno. Current ni khamkar ni পুরো উঠে গেছে, বুঝলে? নাই, নাই, এখানে কোনো নাই, নাই। ওই, ওই, ওই। Tang camera aro biar kan musuh tu, tang nonton bro, udah. Aro tar sung lagi, jodi tar sung lagi, tar sung lagi kamu boleh. Tar amo ain bising tu si wal. Aro, aro, hor nungsi ko, hor nungsi, o kaka phat tar sung lagi na hadi, hor yang kau. খরচ করে না, লাইট নাই। Omto chini raja ni problem. Orto chini ko pura mari. Akhe bo video no nai ye nang srai srai khe nuh khna hing ye ma choung ou. Tini brang rao wo thanngnaimo rao. Ano bo ye tre buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo nang raja ni khupo channel bai krung ye tong di.